Bonjour monsieur. Azul fell-ak. Acu xeddmeɣ? Acu xeddmeɣ, ya ḥbib, ur xeddmeɣ ara. Wala xeddmeɣ, ur ttafeḍ ara qqimeɣ. D iɣimi kan i qqimeɣ, ad ttweḥḥideɣ. Bah teqqimeḍ, donc ad ttxemmimeḍ. Eh bah, c'est normal. Qqimeɣ, ad ttxemmimeɣ. Ur zmireɣ ad qqimeɣ bla ma xemmeɣ, ur ččiɣ ara ul-iw. Eh bah, tu penses, donc on existe. Ad tettxelliṣeḍ, donc ad txellṣeḍ. Dagi d aḥkayen, jamais sliɣ-as dagi. Yeɛni s wallaɣ-ik ara ttxemmimeɣ, neɣ s wallaɣ-iw? Amek ara xellṣeɣ, ih? Eh bah, ur ttxelliṣeɣ ara. Nniɣ-ak 100 euros i Berbère TV. Ad tettxemmimeḍ, donc ad txellṣeḍ. Voilà, les 100 euros pour Berbère TV, s'il vous plaît. Parce que ma tettxemmimeḍ, C'est normal. Ma ttxemmimeɣ, sexdameɣ taqbaylit. Eh bah, tutlayt-nni inu, 100 euros, s'il vous plaît. D aḥkayen. Awa, taqbaylit mačči inek, ay aḥbib. Kul yiwen taqbaylit-ines. Ula d nekkini s iɣedder ur sxedmeɣ taqbaylit-agi. Awa, ya ḥbib. Ma tettxemmimeḍ, neɣ sexdameḍ amutur. Amutur uqelleb. Qqaren-as le moteur de recherche, aya Google. Donc, amutur de recherche-nni, tuɣ-it Berbère TV. Donc, keččini ma tesxedmeḍ amutur-nni, nekkni nettxelliṣ l'énergie. Alors, ad txellṣeḍ 100 euros Berbère TV, neɣ ad t-nefk. Awa, ya, ya, ya. Nekk ur ssexdameɣ la amutur, la sin. Nekkini d lɛebd aqdim, mazal d iɣuraf. Nekkini d iɣuraf i d-ddewwireɣ. Mi ttḥeyreɣ kan ad ten-ḍewreɣ, ḍewreɣ-ten asmi ttḥeyreɣ iɣuraf n wallaɣ. Alors nekkini ur ttxelliṣeɣ ara. D iɣuraf. Waqila keččini tugiḍ ad tfehmeḍ waqila. Bon, nekkini ɣer ṭṭfeɣ ma txellṣeḍ. Yeɛni s lxir kan ad txellṣeḍ, ma tugiḍ ad txellṣeḍ di ḥaǧa nniḍen. Tura nekkni, ad k-d-nbluki allaɣ-ik à distance, ad k-nbluki l'inspiration, la respiration, tout. Aya wa tseyyem, aya buhal les internautes, aya wa tseyyem, iyyaw. Ay tblukim allaɣ-iw à distance. Eh bah, ur ttxelliṣeɣ la frak la zmer. La Berbère TV la walu, rien du tout. Ẓer acu d-nniɣ nɣay. Ẓer acu d-nniɣ nɣay. Eh bah, ḍebber taqerrut. Nekk ur ttxelliṣeɣ ara. Ay, yani, mi kem, yani, ki Rebbi. Ad ttxemmimeɣ, ay, xan ad txellṣeḍ. Ay, xedmet-as la vidéo di leɛnaya-k, iyya. Ur ttsetḥin ara s yiman-nsen. Awa, ya, wigad-agi wellah ma zemren ad ten-xabiɣ ula ar wahda. Dayen, ɛyiɣ deg-sen. Hop, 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 hop. Ṭaxra, ṭaxra, ṭaxra. De toute façon, nekkini ur ttxelliṣeɣ ara, ur sɛiɣ ara idrimen. Ad d-tiniḍ ur sɛiɣ ara ad txellṣeḍ. On va trouver un moyen. Il y a toujours un moyen. Il y a pas de souci. Il y a une solution. Ad ɣiẓeɣ akken nniḍen. Meḥsub ad yi-tawiḍ ad neqqceɣ ibawen. Awa, non. Mačči d lxir. Par exemple, nufa-k-id ad tettxemmimeḍ. D acu ɣef ad tettxemmimeḍ? Akk akken i wala ar vite fait kan, tettxemmimeḍ vite fait, yiwen usefru kan d abrikuli, asefru azuran kan, yeɛni. Bah voilà, asefru, wagi, on est intéressé. Awi-t-id xas yeppuri. Awi-d, awi, isefra. Qqareɣ-as, a tiliẓri, a meqqren iẓri, umneɣ-kem, ad tesderɣleḍ-iyi. Tarnakiḍ acḥal d ilemẓi, s les promesses-im, adrar yuli. Teččiḍ-aɣ, nekkni, s ibeddi, nesserwet, ad tɛebbaḍ kemmi. Nekk ɛiwzeɣ, i wudem n Rebbi, isefra lmuziga, i kemmi. Wwiɣ-am-d acḥal d asuji, s teḍsa i tenneṭriti. D ayzad, d ayxuṣ, acimi, ta d la politique, ad tt-nessansuri. Wagi d argaz, ula mumi, tagi d tamɣart, yecmet wudem-is i lemri. Di leɛnaya-nwen, ma ur d aɣ-d-tennim ara, i wudem n Rebbi, d acu tebɣam ad wen-t-id-nawi? Ah, awit-aneɣ tilemẓit, xas teggin udi. S la caméra-nneɣ ad tt-nzumi, ad yesker, ad ijaḥ, u ad yeɛceq yilemẓi. Eh ben, akken tura-nneɣ s les abonnés ad yexplosé. Bienvenue, nous sommes tous sur tous les appareils connectés. Unité, connecté, explosé. Tzemrem kunwi les appareils connectés. Déjà l'antenne-nwen, tessinem ara aniwer ara torientim deg wass n waḍu. Kunwi tzemrem les appareils connectés. S acu awen-iniɣ, qqimet kan di l'antenne-nwen, ma ulac aɣilif, ǧǧet-aneɣ di les appareils connectés. Parce que tcemmeɛ les appareils connectés, ad tafem Mikmik d aɛdaw-nwen, Mak le uk d aɛdaw-nwen, Samir Ḥcica, Blade Fennas, Omar Larnak, et cetera, et cetera. Alors, qqimet kan di l'arnaque-nwen, boycott-in. Filmit-it, filmit-it. Ah, de toute façon, yefilm-it neɣ ur d-yefilmi ara. En tout cas, nekkini filmiɣ-d. Bienvenue en 2016, i ak-d des lunettes connectées avec la diffusion en direct, s'il vous plaît. Zemreɣ même, i wudem n Rebbi, ur xedmeɣ la publicité. Eh ben, azul fell-awen. Anṣuf yes-wen ar Berbère TV. Ils sont à la recherche des nouveaux talents à casser. Alors, si vous avez une blague ou une chanson à gâcher, n'hésitez pas à les contacter. Ma d nekkini, c'est terminé.